Title ngomo no sü balü. Ladies and gentlemen, in the wrestling arena, the wrestler in red, Huluyi D. Vadeo, and the wrestler in blue, Venuzo Dawhuo. Next match, Teputa Hasi to play against Venet Vadeo. Please get ready. Utü mini pü voda. 30 seconds voda. 15 seconds. 5 seconds. Come on. Come on. Continue. Kürao lü referee sasika küsü, Venuzo Dawhuo vetha. Utü mini pü voda. 30 seconds voda. 15 seconds voda. Come on. Runners. Huluyi D. Vadeo mu Venuzo Dawhuo püni künü küvo lü, katü kürao lü Venuzo Dawhuo vetha mu katü künao lü künü küvo lü, thejo thepe thi küvo lü, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo vere.